Tye i kanica ba. Aleluya! Obaŋa ber kare ducu. Bab ciŋi jol imat Minister i kabedo man. Mat ojoli i kabedo man. Man te obia, kun wan otye i kanica adwoŋ me Yahweh Pentecostal Church. Apwoyo wunu ba. Apwoyo wunu ada. Pe doŋ dwar me Lira City East, mom amanne? Ame ka yin i dako ame onyomi anyoma, ame an onwoŋo acuŋ i jo yam i tuŋ piny, kwene onywala iye ca. Ka doŋ icoo tuno kan atek, ame iŋeo ni tye awot i dwar i tim, kadi kono rik en tye paco, iŋeo ni tye agwoko otino. Ka doŋ ineno ni oya te kobo ni, "Atye doŋ atikere kede abwor, atye doŋ aya awot kan atek," yin i dako, pwod ibedo turewu? Jo akobo ni, "En dako-ni, tam mere tye niŋo?" Pe amanne, ni cware tye awot lai, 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 en tye obedo oweko paco kene. Pe ka kobba kite. Jo akobo ba. Laila nen. Awobi ni, ni ŋat obitwomo. Ere ŋeo ŋo abino twomo ni. Wan pe oye. Doŋ an akobo ni, ka doŋ akeno okobo ni en doŋ pwod emako toŋ kede wot i dwar, wek kodo an abin abed paco, anen paco, me wek ka ginnoro tye kunnu a en amito goyo cim, go cim te ko ni, imat, wot kan onyo atekere, wot ikobbi ni atekere atye aber, onyo wot ikobbi amito gin-ni, nyo kobbigi ni koma pwod tye ayot i tim a an atye iye ca. Mom amanne? En kit a bedo kede i Laŋo eno do. Doŋ an akobo ni, ka ŋattoro tye i peko, an adwogo tura, pien cwara oko ni en etye wot i dwar. An abino me bedo tura me gwoko amwena, me gwoko wacena, i mon nyeka. Doŋ namba 2 tye ni, ka doŋ yin i dako adit me paco, yin imio tam, mom amanne, bot waceni, bot jo amweni kede jo turewu, mom amanne? Ka kop tye atek, wan nwoŋo tye kano, ikobo ni, "Atat, kop tye atek aman," iya iwoto bot Atat, mom amanne? Ka waceni tye, kop moro tye atek, yin aye ikobo ni, "Wace, bed amonno." Wi ot pe bedo, idio cunyi, mom amanne? Mon nyeki daŋ ka tye, iketo okeka ite yat aman. Nwoŋo yin aye itye okeka, obino, ote loko lok me mon. Mom amanne? Ka icoo abed ni tapi, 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 yin iŋeo wan mon en ogwoko ot ba. Yin onyomi, itye ibedo i ot kanno, ipo inwoŋo ni nyeki moro tye kanoro. Iwinyo koŋ nono. Nyeki moro tye kanoro, mom amanne? Yi romo waŋ pien gin co pe kobi ni nyeki tye ba. Ento co-ni doŋ kara tye aŋeyo balgi i kom mon. Otye aŋeyo balgi i kom mon, mom amanne? Yin iŋeyo, iwinyo ni nyeki moro tye, yi owaŋ, imito ikwany yec iwot oko. Te koni ke wek ka awot anwoŋ tam koŋ bot nyeka bed amoyi. Mom amanne? Te koni bedi, wek obed. Paci ineno ni odio cuny adia. Mom amanne? En kit obedo kede, ti doŋ otino bedi, mom amanne? Ee, ento gin co i caa moro inwoŋo aya, nyeka ame iŋeo daŋ tye kano ba, moro tye awero awera daŋ dok tye, ka inen koŋ timgi me awero doŋ pol. Gin daŋ otye oye kom i nyimwa ba ni side dish. Co-ni, ento co-ni kitegi tek amano. Ilwoŋo ni side dish. Ento nwoŋo daŋ itye imito en me i ot meno. Me i ot nwoŋo tye myero obedi. Pe dok ote yee ni yaba. Ha? Oloko gini nyiŋgi oko ni boys' quarter. Wun itye i main. Wun itye i main. Aka Josh e boys' quarter. Aman ni ka yin itye kede dako ame pwod obino nyen, te winyo ni cware tye amito ŋattoro, yie awaŋ te kobo tiŋo yec wot oko. Ento onwoŋo myero wan mon obed piny ote kobo ni, "Ba, ka yin i main, kadi boys' quarter bed kano, boys' quarter konye pe. Yin ibedo main." Mom amanne? Bed turi. En kit obedo kede paco eno. Di cunyi. Doŋ en omio akobo ni wan obedo paco. An acalo imat adit me paco, obedo wunu oceko lok, omio tam i akinawa. Ento tam a doŋ pire tek tye ni, cogwa ni tye, ento a pire tekkere, man obedo city. Myero ikony kor icoo kede nwoŋo cente. Oniaŋ mo? Pien icoo tye kene. Ya wot, tin owoto mo cente kan, ocop arac pe onwoŋo. Ka doŋ ocop cabit acel, nyuto ni wilo dek doŋ calo adi? Doko tek. Ka en owoto ocop arac, yin icop aber, nwoŋo wilo cem abedo calo adi? Abedo ayot. Doŋ an, ajendana namba 1, ka ineno wunu T-shirt onyo ŋo ame aketo tye ni, "Orib ciŋ, olweny i kom can, bed i cente i cawoni." Ajendana namba adi? Doŋ an amito ni, i kare acon mon kobo ni co en amo cente. Ento wan omito ni wan mon me the city omo cente, me wek ka doŋ pe iŋeo birthday, yin kur ka Christmas cok. Adoŋ odoŋ nino aŋwen, abic. Yin aye ite liŋ itye cente ni moro a doŋ ijujogo itio ca. Yin aye ite wiwilli ginnoro. A i nino ame imito miye, ite goyo cim, ite kobo ni, "Richard, itye?" Ni, "Atye." Ni, "Iŋeo ni Christmas daŋ tye mom?" Ni, "Christmas tye." Te kobo ni, "Richard, koŋ diki dwog cocon. Kop a moro tye." Richard koŋ dwog ŋo? Cocon do. Christmas do odoŋ nino adi? Adek or aryo moro. Richard te dwogo, ite bedo kede, miyo cem, weweo kom atata kano. Winyo koŋ man en maro, maro. Aco man kop an en amito kobi mon gi con i lubi meeting wa. Ite dok kobo ni, "Richard, amari, ento yin kono daŋ ititimo atata, ento amari. Ento wek tim me atata-no obedi. Kobe boys' quarter kono doŋ wek bedi. Gira moro ene. Ka igam ka ipor koŋ do, Richard, ka ipori. Pe dok i boys' quarter atata, mom ene. Bed i main." Kobi cente wa ni, ka an atye atiyo, yin aye itye itiyo. Culo tina bedo yot, mom ene. Richard te bedo ŋo? Mogo daŋ woto pien nwoŋo tye abaro wie ba. Doŋ an akobo ni myero mon bed kede cente. Doŋ tin an abino kan me nyutti mon ni tye jami apol apat pat ame iromo nwoŋo cente kede i caoni. Man pwod obedo ka apor namba adi? Apor namba adi? An pwod abino ka i limo me namba 1 me miyowu ni man apor namba 1. Ka iromo gwoko gwen, dano ni owoto ka mo apwonywa ni. Dako atal-li, ka jo ame amito ni opwonygi, ame tye i gurup atek, ame wun itye ka gwoko gwenwu, ka itye ka gwoko gwenni, an apitti ka gwenni pi cabit 2, akaka miyi ka 50, ate miyi gin 300, nwoŋo agwoko pi cabit 5. Ee, pien man amito ka ni anyutti ni, man an agwoko pi dwe 1. Ento ka yin amito ni jo apol nwoŋi, myero pe agwok ria ria bota. Aonyo mon-nu pien ka agwoko ni, tero tutu 700 kanno. Ka atero ka cabit 2, a yin itye, wun itye i gurup, itye kede otwu. An agwokkiwu oko, ate gwero, gwera pire tek oko pi cabit adi? Onyo cabit 3, ate kelo, ate onyiwu oko kwene? I kaka na wun itye gwoko iye. Aka dako atalla-nu, te bedo doŋ ber i te gurup, me bino doŋ tuc i boti. Yat nwoŋo ya i bota, ento yin nwoŋo itye timo ŋo? Yin nwoŋo itye gwoke. So, an amito ka ni iŋe wunu ni tek ka ineno wunu ni gwokere daŋ kelo cente, akaka bedo i gurup ame iketo wunu oko. Bedo i gurup ite nwoŋo tuŋ a ŋat acel ame romo keto ŋo? Keto kano ottere dak ogero ni agero bala i block ducu. Ogero te giko ba ka kano te keto kacenye. Inwoŋ ka tuŋ a dano adi? En ŋo an akwayo enno? Namba 2, tye program okene me wun inwoŋo kop jo amito tailoring, jo amito saloon, jo amito jami atitino. Mono ducu obedo gin akelo cente ŋo? Namba 3, tye loan ame an atye akelo. Aworo maca atemo kede gurup, anwoŋo ni jo ka tye i gurup, ka pe iyere wunu aber, jo keto oko i gurup. Doŋ an atye akobo ni wan omiyo dano acel acel ame tye amito loan. Gin a pire tek tye ni wan obino boti te nwoŋo LC ni, ote kobo ni ka imoko ni dako-ni romo dwoko cente, koŋ wan otemo ka pwod ocako i laka 2 nyo 3, koŋ te cako i mono, ka iculo dok iwot i laka 5, iculo iwot i milion, iculo iwot amono. Pien kano obedo tiyo tic me ŋo? Me cente. An akobo aman pien an abedo dako me biacara. An atio biacara, pe abedo ka i wi bye ba. An atye kede cukul, an atye kede hotel, an atye dok agero dakatal. An onwoŋo adenni members me parliament loan. Daŋ omio anwoŋo cente obedo denni MPs loan, pien MPs ca gin otye i cente. Ka dano tye kede peko i adwol, bino te kobo ni, "Mak imia milion 10." Milion 10 amito ka i dwe adi? Dwe 1 amiya pasent 10. Amio oko, te dwogo an i milion 1. Ka jo 30 nyo jo 100 ogamo milion, milion, nyo milion 10, 10, adwogo an, dwe 1-li onwoŋo anwoŋo milion 20, 30. I interest ame amio kede ŋo? Kede loan. En omio abedo kede cente. Jo okene nwoŋo akobo ni cente onwoŋo i te pii, onwoŋo i te pii ni ŋo? Cente otiyo atiya ba. Doŋ an akobo ni amito ni mon bed kede ŋo? Cente cao. En omio akadi doŋ yin ibedo i the city, ibedo i the city a cunyi calo adi? A cunyi tek doŋ. Doŋ kop en loan-no. An akobo ni dano acel acel ŋeo gin eromo cato te kelo cente kwede. Wan obino LC, ka itimo wunu kede gurup onyo itimo wunu dako moro ame iŋeo, pien mon abedo ka ni inwoŋo ka mon aryo aromo cuŋi ni iromo gamo loan. Mon adi? Kadi mon, dako acel, co acel tek ocuŋi, yin itimo ŋo? Doŋ omio aero beo kan, amito beo ame akobo ni ka doŋ amiyo loan, jo-ni bino, jo me te obia bin wunu kan, te kelo form kan, yin te bino kede dano-ni kan, a ite keto ciŋi, te miyi cente, te ya wot, te nwoŋo ka atela acel ame raa i akina wun jo te obia, te dwoko i opic. Pe dok jo ducu bedo wot kwene. Ineno? So, wan otiyo cente ame mon me Lira ka oya owoto Kampala myero koŋ rweny i jo oko. Man aero ka lok ba. Naka co mo, naka mwena. Naka co da, aniaŋ oko. Doŋ amito ni kit otye wot kede kan okene ca, an akob ka ni oti wunu kede, pien i kare-ni. Kodi kuc tyen mom. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.